Oke, tamang-tamang, kembali lai deng Kaka Solusi di sini. Di sini Kaka Solusi mo review akang punya judul itu pendapat jujaro mongare tentang cinta. Jadi ini nih ana-ana Ambon pung pendapat, beberapa ana-ana Ambon, bukang samua sih, beberapa saja. Ini menurut sumber yang Kaka Oki dapat, Kaka Solusi dapat. Oke, katong lia videonya. Kaka Nyong, beta tanya sadiki jua, menurut Kaka Nyong apa tu cinta? Kalo menurut beta, cinta itu seng ada alasan. Seng ada alasan. Maksudnya bagaimana tu, Kaka? Karena begini, kalo katong punya alasan untuk mencintai, nanti suatu saat alasan itu akan hilang. Dan cinta juga akan ikut hilang. Batul, Kaka, rasa bosan lalu. Batul, batul, batul. Siap. Siap, Kaka, siap. Dangke, Kaka Nyong. Oke, Kaka Nona, menurut Kaka Nona apa tu cinta? Cinta itu uang. Jadi maksudnya bagaimana tu, Kaka Nona? Kalo ale ada uang, beta sayang, kalo ale seng ada uang, ya. Tapi kalo Kaka Nona baku dapa laki-laki yang bae, tapi dia seng pung banya materi, itu Kaka Nona pung rasa bagimana par dia? Yang penting dia sayang beta, sayang paskali. Kalo dia mau-mau banya, minimal dia bakepeng. Oh, siap. Oke, Kaka Nona, dangke. Oke, kaka laki-laki, menurut kaka laki-laki, apa tu cinta? Cinta. Kasihan. Iya. Maksudnya bagaimana nih, Kaka? Cinta tu bagaimana? Kasihan. Cinta itu punya banyak pintu. Siap. Tapi pintu yang paling terbaik itu cuma lewat rasa kasihan. Iya, Kaka, maksudnya dia kasihan karena? Rasa kasihan itu bentuk terbaik Tuhan untuk umatnya. Kalau Tuhan tidak kasihan pada umatnya tuh. Berarti cinta tuh seng timbul, seng muncul dari situ. Oke, siap, Kaks. Kaks memang andalan memang. Dangke, Kaka. Oke, Ade. Apa tuh cinta menurut Ade Nyong? Cinta itu kasih. Oke. Tapi yang lebih penting, cinta itu kita bisa memahami orang lain dari sudut pandang mereka. Bukan hanya wanita ya, bukan hanya pasangan ya. Bukan hanya pasangan. Anjay. Oke, laki-laki sadap. Menurut Ade, apa tuh cinta? Cinta itu nafsu. Apa lagi? Masa cinta tuh cuma nafsu? Oh, cuma, karena kalau nggak ada cinta berarti nggak bisa menjalin suatu rasa. Rasa apa tuh? Rasa keintiman, rasa personal antara satu sama lain juga, ya, sehingga menjadi satu. Itulah cinta. Iya, itu. Oke, mantap, Ade. Oke, Ade Nyong. Kira-kira menurut Ade tuh apa tuh cinta? Cinta, Kaka? Iya, cinta. Apa tuh cinta? Menurut beta, cinta tuh luka. Anjay, luka maksudnya bagaimana nih, Ade? Dia bisa biking katong seng nafsu makang. Dia bisa biking katong seng nafsu tidor. Asli, asli, asli. Lalu? Bawaannya cuma mau, ih, bagaimana e? Kaya macam katong seng selera dalam segala hal e, kalo macam cinta tuh. Itu akang sudah. Anjay, oke, Ade Nyong. Ade Nyong terbaik. Oke, siap, kaka laki-laki. Menurut kaka laki-laki, cinta tuh apa? Kalo menurut beta pribadi sih, cinta itu difficult sih. Itu seperti apa, Kaka? Agak sedikit rumit. Iya, iya. Tapi kalo mau dibilang sih, katong harus patut mensyukuri ya. Karena dari cinta juga kita bisa, bagaimana ya? Agak sedikit rumit mau dijelaskan dengan kata-kata. Cinta tuh anugerah e? Iya. Kaka, siap. Betul, ya, kita harus saling ini, menjaga dan ya banyak hal lah. Melindungi. Oke, iya, siap. Begitu. Siap, Kaka. Oke, iya. Kaka, dangke. Iya nih, stop dulu, stop, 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 stop. Kaka mo tanya se dulu. Tanya apa, Kaka? Menurut Ade cinta tuh apa? Cinta? Iyo. Kalau menurut beta cinta tuh, Apa tuh maksudnya? Seng jelas, Kaka. Anjing, 50. Oke, kaka laki-laki. Menurut kaka laki-laki, apa tuh cinta? Kalo par beta, cinta tuh perihal menjaga. Artinya bagaimana tuh? Artinya bagaimana? Oke, siap, dua. Dua sa. Kalo ale seng jaga dia bae-bae, berarti ale jaga dia sebagai orang pung jodoh. Anjing, singkat, padat, jelas. Oke, mantap, Kaka. Oke, tamang-tamang. Itu pendapat dari narasumber-narasumber terpercaya di Ambon sini tentang apa itu cinta. Dia rekam beta sandiri, beta sandiri yang rekam akang. Bagi tamang-tamang dong yang mangkali mau memberikan jawaban, tamang-tamang dong berikan di komen bawah saja. Bagi tamang-tamang dong yang baru nonton video ini, beta minta tamang-tamang dong pung dukungan, support, par support channel ini agar channel ini bisa lebih baik lai ke depannya. Oke, beta Kaka Solusi. Nantikan video-video menarik berikutnya.